ऋतिक। हाँ। मन्ने लागे मूं आतंकवादी हूँ यार। कहाँ? कहाँ का अमरीश पुरी कीधु तू। आतंकवादी की प्रेम कहानी नहीं होती। मारी भी नहीं। देखो दादा, ये जो लोग प्यार में धोखा खाई रहे हैं नी, ये कान खोली ने म्हानी राय हुण लो। के ते धोखा मत खाओ ने 5 रुपया बालाजी खाओ, तो पेट भी भरे जाएगा ने फालतू फपंडा भी नी होएगा। वल्लाई बेबी अलग ट्रेंड ले, कौन खुद ब्रांड बना, खुद का ब्रांड ले, कौन हेडलाइन बन के दुनिया में छाया। या माई का है? अरे सॉरी ने घर काई गाड़ी देवाड़ी ने गलती कर दी। अरे पण हाओ भाई, ये तो कार ज के। अरे माँ, घोड़ो, ये तो माथू खाई गी यार। वसीम भाई। ना। वने मारती कीधो। कई? के करोगे मुझसे शादी, मैं चाय अच्छी बनाती हूँ। तो मैं कई कहूँ वने? वने के, एक लाइन रे भेड़े दुकान खोले सारी। हौ साले। वसीम। हाँ? आज एक गानो हुणी ना आयो मु। कसो? ऊ, मैं जो जी रहा हूँ, वजह तुम हो। खरी मार खरी, ये तो ऑक्सीजन के वक्त है कोई। भगवान है कहाँ रे तू, है खुदा। अरे यार, तो अंदर कई पूछ रहा था ना मारती यार। कई? अरे, नहीं पूछ रहा था वो कई के बिल्लो बग्गे बिल्लियां दा की करेगी? हाँ, हाँ, की करेगी? वी काले पटेल वाला गऊँ काटे। बिल्लो बग्गे बिल्लियां तो की करेगी नी, मेरा मारदा उबाले खून अंग अंग तो।